สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เฮาก็มาฟังเรื่องอันสั้นๆนี้ ในชีวิตของคนเฮานั้นมีความทุกข์ เกิดมาก็ทุกข์เลาะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ทุกข์ แก่เฒ่ามาก็ทุกข์ ตายก็ยังทุกข์อยู่ ปิ้นสังเฮากู้คนถึงมีความทุกข์อันนี้ และความทุกข์อันนี้มันมาจากไหน สาเหตุที่คนเฮากู้คนทุกข์นั้น ก็มาจากไฟ ไฟอันที่ไหม้อยู่ในใจของเฮานั้น ไฟอันนั้นก็คือเวรกรรมของเฮา ไฟสีดำ ไฟดำในใจของเฮานั้น หลายคนก็เคยได้ยินเลาะ ไฟดำนั้นก็คือเวรกรรม ก็เฮ็ดหื้อกู้คนนั้นทุกข์ ไอ้ความทุกข์นั้นก็คือว่า ทุกข์กาย ทุกข์ใจ และเฮาเคิ่นอิเฮ็ดมันซื่อ เปิ้นว่าเฮานั้นอิปูนจากความทุกข์นั้น ตึงทุกข์กายทุกข์ใจนี้ เฮามันซื่ออิปูนมัน มันมีอยู่ตี้หนึ่ง ตี้หั้นนั้นมีความทุกข์ มีความทรมานสัง มีความเจ็บป่วย มีกาสันติสุข มีกาความสุข ตี้หั้นก็คือเมืองสวรรค์จั้นฟ้า เมืองจั้นฟ้านั้นก็เป๋นตี้อยู่ของพระเจ้า เป๋นตี้หมดจดหน้าอยู่ สังตี้บ่ดีนั้นบ่สามารถไปอยู่ตี้เมืองสวรรค์ได้ แต่ว่าในโลกของเฮามีเวรมีกรรม คนเฮาก็ได้เฮ็ดความผิดความบาป มีสิ่งตี้บ่ดีอยู่หลายอย่าง แต่ว่าในใจของเฮากู้คนนั้น ไผก็อยากตี้จะเมือสวรรค์ ใค่ป๊นทุกข์ ใค่เมืออยู่ในตี้ดี แล้วก็คือปัญหาคือว่าเฮาก็อิไปกันมันซื่อ พี่น้องตังหลาย บ่ว่าเฮานั้นอิเฮ็ดความดีมาหื้อ อิเฮ็ดบุญหลายมาหื้อ อันเวรกรรมนั้นก็ยังติดโตเฮาอยู่ โตยเฮามา เอียวออกเมิอก็บ่ได้ เอียวออกมันหมดจากโตเฮาก็บ่ได้ อันนี้เลาะตี้เฮ็ดหื้อเฮานั้นเมิอเมืองฟ้าสวรรค์ได้ เฮาก็เลยติดอยู่กับความทุกข์ความยากนี้ มีความหวังสังเลาะ อันหลายคนก็ว่า ตายไปก็แล้วเลาะ ตายไปก็เมิอหม้อมนรกเฮ มีความหวังสัง อิจ้วยโตเก่าก็บ่ได้ จ้วยโตเก่าก็บ่ปูนจากหม้อมนรก และมีไผ ตี้มาจ้วยเฮานั้นหื้อปูนจากหม้อมนรก เฮาก็อยู่กับความทุกข์อันนี้ แต่ว่าพระเจ้าตี้อยู่เมืองฟ้านั้น ได้ต้องแล้วก็หัน แล้วก็ได้อินดู ได้ฮักเฮากู้คน พระเจ้าก็ใค่เฮานั้นปูนจากความทุกข์อันนี้ แล้วก็ใค่เฮานั้นเมิอในตี้ตี้มีความสุข มีสันติสุข บ่ต้องอยู่กับความทุกข์อันนี้ ก็คือใค่เฮากู้คนนั้นเมิอเมืองฟ้าสวรรค์ ก็พระเจ้าก็มีวิธี ก็คือหื้อองค์เจ้าเยซูนั้นมาเกิดเป๋นคน มีเวรมีกรรม มาทุกข์ทรมาน เพื่อจะฮับเวรฮับกรรมของเฮา มาทุกข์ยาก มาทรมาน มาตายแตนความบาปของเฮา มาสายเวรสายกรรม มาแบกเวรแบกกรรมของเฮา เอาไปแฟดตี้หม้อมนรก แล้วก็องค์เจ้าเยซูนั้นตายเมิอเลาะ แล้วก็ยังได้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย ไผตี้เจิอในองค์เจ้าเยซูนี้ ก็อิได้ปูนจากความทุกข์อันนี้